Dál lean vuordán gánske 15 minuhta. Dál lean geahččaleamen áiggi. Eallu rasttida geainnu. Dál gal orru mannan. Dál gal manná eallu luotta, rastá luotta. Hirbmat stuorra eallu. Dat gal máhttet rasttildit nie čábbát, ámbu. Nie čábbát rasttildit luotta, nu mii goŋ fálddá oađa beare čuožžu. Du goŋ fálddá de livččii dies. Dat lea viehka stuorra eallu. Ieš go mannan. Dál gal orui. Dieđe leat go maŋimuš bohccot. Dál várra eallu mun fas váit. Dál várra eallu mun fas váit.